အစှၤအချ့ကွၢ်ဒံးလီၤ. 2025 နံၣ် လါစနဝါရီ 23 သီ မုၢ်ကနံၤယီၤ စဲပြဲမူလဖးနီၣ်ဘိ ချောင်းသာလမ်းဝန်းပူၤသံး စဒိးစ့ယၤအကြောင်း ဘၣ်ဆဲးခွဲးဆှိအလမ်းဝန်းနီၣ်ဂံၢ် 2025 နံၣ် လါစနဝါရီ 22 သီ ဧရာဝတီခရိုင် ပသ့ဝ့ဒီး လိၤငွေဆောင်အနွဲၣ် လက်ခ် သုးခိၣ်စၣ် နှင့် အာရခ် သုးမုၢ် AA စစ်ကောင်စီ သုးသံး စဒိးစ့ယၤကဲးစဲးတၢ် ချောင်းသာ ရှမ်းမင်းထံ ဒဲး ဝေဖန်ကို အောင်ကြမွေ ပၡါလဖးယီၤ ဆဲးဖးခွဲးဆှိအယဲၢ်အဃၣ်နီၣ်အကြောင်း ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဝဲချောင်းသာဝဲယီၤ ရေတောင်အောင် 6000 အထံဂီၤ စံးထီၣ်ဘိယီၤနီၣ်ဘိ ရေတောင် 2000 အထံလီၤ အောင်ထံနီၣ်အကြောင်း ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒံးလီၤ. ချောင်းသာလမ်းဝန်းပူၤလဖးယီၤ သးမဲးစဲးဂီၤ ဆဲးကၠၢ်ယိာ် ထီၣ်အီၤပၡါလဖးသံး ဖဲန့ၣ်ထံကါပူၤသံး ဟိုတယ်သံးနီၣ် ဖးဘ့ၣ်ကၠၢ်ဝ့ၤယီၤ ဆဲးဖျိကၠၢ်ယိာ်လီၤ. ပၡါသၢပိာ်နွံပိာ်လီၤနီၣ် အောင်လၢ ချောင်းသာလမ်း အံၤအကြောင်း ချောင်းသာလမ်းဝန်းပူၤလဂၤလီၤ သုပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဂဲၤဆဲးကၠၢ်လၢ ချောင်းသာ အါဒၣ်စၢၤယီၤ လ့ဆဲးကၠၢ်လၢ ဝ့ၢ်ပသ့ဒဲး ဝ့ၢ်တခီအီၤနီၣ်ဂီၢ် ရွှေသောင်ယီၤ ဗော်မံဒဲး မကၠံစံလမ်းဝန်းပူၤလဖးနီၣ်ဘိ လ့ဆဲးကၠၢ်လၢ သးဘီဒဲးအနွဲၣ်ဃီအလမ်းဝန်းလဖးနီၣ်အကြောင်း ဆဲးဖးမွဲလမ်းဝန်းပူၤအီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢနနၤ လၢဆဲးဖးခွဲးအလမ်းပူၤလဖးနီၣ်ဘိ အဝဲသ့ၣ်ထီၣ်ဘၢလီၤအီၤဘၣ်တၢ် ဆဲးသ့အ့ၣ်နီၣ်လီၤ. အဖီခွဲးနံၣ်သီအိၣ်နီၣ် နးလၢဘၣ် စုဝဲဃုအလုၢ်လၢ်နၤ လါစနဝါရီ 21 သီယီၤနီၣ် အလုၢ်အီၣ်ဂူာ်လီၤအသးနီၣ်အကြောင်း လမ်းဝန်းပူၤသ့ၣ်အီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒံးနီၣ်လီၤ. အောင်လၢ ချောင်းသာ ရှမ်းမင်းထံ ဟိုတယ်လၢနနၤလဖးနီၣ်ဘိ မုၢ်ဆၣ်လၢနံၤယီၤဒဲး ဝဲလၣ်ထးဝ့ၤဂီၤ ဘၣ်ဆဲးအဖုအဂီၢ်သံး ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထး နမ့ၢ်အ့ၣ်အကြောင်း မၤစမၤလၢ ချောင်းသာ ဟိုတယ်ပူၤလဂၤလီၤ သုပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢခါကစၢ်ဒဲး ဘုတ်ထိုင် ဝ့ၢ်ပသ့ဝ့ဒီး မကၠံစံတဝၢၣ်ယီၤ အာရခ် သုးမုၢ် AA ဒဲး စစ်ကောင်စီ သုးသံးနီၣ် လါစနဝါရီ 9 သီအိၣ် မၤန့ၢ်ဝ့ၤဂီၤ မုၢ်ဆၣ်လၢနံၤယီၤနီၣ်ဘိ လၢ ဗော်မံအနွဲၣ်တဝၢၣ်လဖးနီၣ် စဒိးစ့ယၤစီလီၤဝ့ၤအကြောင်း လမ်းဝန်းပူၤသ့ၣ်အီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်